Orukondwa rwa Pukiro. Omuramba okasazu korunywe imbi mbwa eta ongombe ya Tjituka tja Tjandero indji ohungu nawanga. Omuramba okakuze mbwa tjinda ombanda yomukupwa ai hahara oruma. Epukiro rOvatjawana, okongwe ya Kapuwa Kayore indji ndja patanisa omusya nongundwe. Okangwindi, ongoro ya Hikwama imba pu ya purera ekwamo. Otjiwarongo tja Pukiro, omongoro ya Rukwini ondendu ndji ha kwata ongoro ya Karuhongwe. Kalkpan, onduwombe ya Muheke ndji ha rondo omutumba wa Ngamwa Tjirongo. Okomumbonde, ondu ya Mukundwa ombapa ndji ha ri na Kaave, omozongombe za Ndjarakana. Ovinyuru, ongwe ya Tjorukoro, ondjuwo yomukazendu wa Kondana. Otjimanangombe, ooku kasitu kakuryangava keparu mongotwe, kekuva ra Munene ndi ha hana ozongombe omavango. Otjozondjima, ongombe ya Hiromara. Oruvize, ozongombe za Hiya korunda nde ri komuzandu wa Mangondo ngu ri ondjembo ayo ombindi. Ndangi okutarera okavideo nga, arikana subscribe, yata pembo ndi eserandu ndo, kutja ouvideo warwe noho u ye, yata poka like button, inda ku varwe noho ve rihonge puna ove. Tjanga kehi mbo, arikana, tji pe nomitandu tji mbi hi na mba twa mo. Okuhepa tjinene.